Waama diggoona beetote oogeetino aadee dabbechina'ot, Kafi Televizhiinooche gooro beda haaneena'on yicha giddet. Haaneena'on yaabbe Tsiyoon Taaddel yago geddem taane, cirosh beddaana tookkiya gibon. Shiichoona kotet haaneena'owaan no beshemona. Shaahon quye shiijjerooch beshiyoona kotteet macce beemoon tache shuunon kuphi dabbiyo qaamo tunon woraafe shaaho kitaamite quyoona ayere hinne shadde beere wulleeno Doktor Injiiner Asraat Gebre Maariyaami gettitone. Kaf guude goyo kitaamite quyoona iibaariye shuune yaabewu CRLF pirogiraame yiixiya geenena'ochi gawaate qoppoona waamme kaatte toommoch iyaatete Taajjeto Kebbed. Xoobon yaabit Kafi guude inde qeejjechino tunet doono Indaashaw Kebbed biriitoommon, bi hallona shaggit shaahon heetona gaache uumi'i woyem shiijjeroch beshiyoch guude daqqona taatona gawaatebeet wodde uumiye shuuneena'o beemon gettichi, taatecho tuniyaane kocena'o wodde degena'on geddi boono beemon biriitone. Eboshicheeno ikko CRFL gettebeet pirojekto bi tunoon gettit inde qeejjechino, e pirojekto guudoch bi giitoye hach shaahon heete toommoch baach tuniyaan beeta maccochi beemon shadde toommocho wodde shuuraarena'on geddibe yagitetone. Ebino waat daachena'o beemono inde qeejjechino daakkona gettitone. No ibbaatit qoyite immechina'o gettitoommon, pirojekto guudoch beshe ino dubbiyoch bi giitoye hach shaahon quye woyem shiijjeroch beshiyoch baach tuniyaan beeta macce beemon shaddochom giiti qiiccona wodde daachena'o koberiyoon gettitete. CRFL pirojekto illa no dubbiyoch shimitte PFMna'on kociiqqi arochi asho danno wan biyamaachemmomon, danno wan bituqqaachemmomon, danno katinni beeti ashena'on kociyoona boonoshich nuuro mashasha'on, beteley no dubbiyochi baakke shiijjoona, machi shiijjoona toommochi gaawochi bi shuunebeetmo beetenna. CRFL gette beeti pirojekto indittinona bi shuune beeto shaahe quye toommochiye. Macco shaahon quyere ebiye aaf boono beemmi hinno, boono beemmi xawo shaahona degeto tuneto tuneto qoodoch, asho shaahon miixaanon shaahon quye shiijjeroch beshi beere, biich beemmi hinnon bi shaddiyemmoch, maccena'oshin shaaheshe guudoch beeti maccena'oshin kociyona, bari bare beemmi hinnon shaddo hakkimmi shuunena'o toommoch, konjo immi shuuneniye beeto shaahiyoch baakke shiijjona, bune bechona, muuze bechona, abukaade bechona, bari bare shaahech shuunena'ono, geendo bare shaahe daggoch, andire yawona geende geendona, machi shiijjona, boonochi beemmon boono shaddiyemmoch gabinona shuune bi beeti hinnoone beeto, ebin timmo tunita, abixi dubbiyoche gaawo shuuno shuuneto, abixi dubbiyoche shappe shuuno shuuneto, shappiton wotta aabichi aaf deewo hakkehe, aabichi degi'i macce beemmi hinnon shaddo hakkehe, aabichi wotta shaaho quyeta shiijjeroch bi beshemmi hinnon hallo hakkehe i beeti teppena'o toommoch gabinona no ibbaata beeti hinnoone beeto. Guude goyo kitaamite quyoona diiddaare shuune uumiye yaabe wulleno tunet doono Gaawo Abbaame cibo qoodona pirojekto ayere hinnon quyoye besheta maccena'ochi gaachittinon xiishiyoch konjo immi shuunoch giit pirojekto bi tunon gettichi, guudoch yiixe dubbena'och shiche maccon tiqqiti kubbi diiddaaron neechona, yayke humoye dambe naayina'on yeshona, 9,800ye dambe kechi ashena'och gaachittinon xiishiyo hakketo tunono gettitone. E pirojekto guudoch shuunoch bi giito 7 natina'on haddito bi tunon gettit pirojekte iibaariyechino, ebi pirojekto macce kuxina'och beemon shaddoye besheta, shaaho quyeta uumiyesh woyem shiijjeroch bi besheemoch, wodde shuunena'on gawaatibe bi yagoon gettitone. Bi halla shaggit gaannena'oche shaahon quye shuuno kuphita shuuniya beddim shuuno bi tunon gettit woraafe shaaho kitaamite quyoona ayere hinne shadde dabbe hille beere wulleno, bi halla shaggit gaanno woraafoch beete gettebeet gaannena'oche ikko bi tunon gettitone. Shaahon quye woyem shiijjeroch beshiye shuuno, yichi shiijjerena'owaane yeshe waat shalligo bi tunona, eb shalligon andi shiijjero wotta ariyona degi'i gaache uumiyona woyem shiijjeroch beshiyoch ooge qoodon kechi bedo tunon woraafe kitaamite quye beere wulleno Doktor Injiiner Asraat Gebre Maariyaam gettitone. Ta beemi wotte herecho immi shimboona Ambasaaddar Zawude Otirna qannet korico Boongi Kofiland hoteelocha diiriyoch beddete. Eb shafirooch danet Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadi eb korico ambaasaadderenochi kashe kiino baach tuniyaanon kafechochi kiinon beddaha ikkochitone itone. Taammene Beyyenich daakko beete. Ta beemi dechicho immi shimboona Shaasheraano Fittawiraari Ambaasaadereno Ibeet Wodde Oogechi Zawudee Oteri bo qannayiti korico batti batti kaallich bo shiijjet kitaamito Boongi Kooffilaande hoteeloocha diiriyoch beddite. Ebiyono waammocha Addis Ababa wochinoon diiriyemootinoon kechit yamiyo bekkiye. 1920 maarina Tooba Canni dubbiyo Gooppito Goochi shiijjeti ambaasaaderochi keyaakindoon bekkiibeeti kashee kiino shabaatte haaroona 103 hee'oona balalay ibekkiita kattaa giddete. Diiree shafiroochi daneti Kafi guude inde qeejjech doono Indaashawu Kabbadi ambaasaadereno bo beshiiti gallaame shuunena'on gaa'oona boochi daneti keyaakindena'on wotta bi shaahommona waammi shiijjeroochi beshebe getona bo aayo galletiimmone itone. Doono Indaashi yeshiyona hini korico ambaasaadereno Zawudee Oterichi qelli kashee kiino baachi tuniyaan beeta ubbee kafechochi kiinoon ikkochi i yechito tunoon tiijjitone. Ebicho guudee qeejjoo goggiyoona kubbiyee sertifikeetoona wojjoon waammoch Addis Ababa giyeemmi pirogiraamocha archiyeemmo tunoon gettitone. Ambaasaadereno Zewde Oteri daawiyechina'o boyoona boo womo qajjitoch boo kerit Dokter Immiru Zawudi bo qoodoona hini koricoo ooge meeqqeqqoona qannito tunoon gettitone. Amummo gaatona bookunaatittinoon tiijji'i gamnona dittiyaani shuriyachino tunoon digedeti nuucheena'o gamnona hini koricee toommochoo qoyitoon immiton beego baachi beddiye yone. Dokter Immiri boshi doyoo shuune yagoona nuuchitinoona boono digneto ambaasaaddereno bo shiijjeti kitaamito shoona maccoonoogichi shuunnimmi ooge asheenone getona qoyitoon kotiiteete. Direeshaafirooch daneti na'o daggocheen Kafi Televizhiino yibbaatiti na'o immiti qoyitoona ambaasaaddereno kitaamitoon uummeemmona dicceemmoch kaamonoo tuneba guudoona bo gedditi qiiccena'on boono ariyoon gattiteete. Ebi qoyite immechina'o ishoommi bo kashee kiinoon ikkocciti koricoo bo'eni wotte wojjo maccoochi tunita ciichemmone iteete. Ubbiyona keme'i shemmoona bi bushoocho dojjo qaayimmo tunon daakkoona. Ambaasaaderochi kiinona keyaa kindoo kottii beto bo shijjitoche tijji Itophiyen mashoona itti kemiya waati Xaaliyaanoch kemiyaachone immona aada Hayile Sillaasi koye ceegona aroocha mi'i koyebe boono showechi qidhit gine anaamina'ochi kiinona yeshetone. Ebo shicheno ambaasaaderochi niheeno shaashiraano oteroo shakkiiti, bo niheeshena'o caattiraano shaacaachoo shakkiitina katemiraano shaawono shakkiiti beddaha boono showeech koyebe gad echeti gine anaamina'oono ebi koricoo tiijjiye. Ebi gine anaamina'ochi bushisho xuumo tunere echiyaachemmoch aada Hayile Sillaasi mashaamiti doye malloona taatoo daammi'i Addis Abebi Medhaane Alem doye kexoocha dojja andi bo shaggit ambaasaadernetooch beddaha beeti dihoo tiimo kayaa kindoon bekkii beeti worganikimmi qellicho kafechochona hallo Tophiyee kiinoon yechitone amaarna የሕይወቴ ትዝታ immona bo qannayit hini korico woye sanado. Doye gattona gaawe daachon kobereyoch konjo immi shuune bi beemon Xalle dubbiye doye koore kexo arichite. Koore kexo showe tiqqe phiron daammem doyichina'o baret degon dano boono hakkeemmoch shuune beeto tunon koore kechi wulleno doono Mulgeeta Kabbadi gettitone. Antene Fiqaad. Doyo ubbe mooshooch xaphoo tunon birit Xallee dubbiye doye koore kechi wulleno doye ciiroo geto daachoo bi tunon diganoona gaawe daachon kobereyoch konjo imma shuune beete itone. Illa doye ciiroo gette beeto daachone. Ebich and beeti hinnoona keejje kuxona daachoo qoppebe bi waa beeti hinno beete. Shirtinne kimocha daachoo xiishehe, shimittinnocha xiishehe, showe tiqqona wotta 12nnocha xiishehe. Ebi aaf beeti hinnoona yage gooroch yagi echeti shirtinne kime phiro aannoba batti batti kaallichi ha goorotta guttinne kaallichi meemmonoone. Bariti dego gi beete. Baro qaya oochi kashooni doyechina'o kashe beete getteti kashooni bedda hana shirtinno, shimittinno, 12nno kashiyaanoon dojjechina'o dego immi be hammiti hinnoone beeto. Andi noo moodele phirena'on kicha aana ebi doyechino hallaamochi beete te beet moon xiisha beeton dojjecho deggi beete, doye kechi shiitina'o deggi beeti hinno beete. Ebomono andi beeti hinnoona ooge magge mooyo tune bekke beto 12nne kime doyichina'ochi daache dihoo tunetoch woraafe daqqoona koteti kaattoona gaawe shuuno shuune beeto tunoon shalgichitone. Oogi'i and beddano gello yitti beto 12nne kimoch beet dihoo bi tunetoch ooge moon woraafo echito amone doye ambaasaadero immi mooyon bi tiijjona no dubbiyoch beet awudde doye kexina'och doye ambaasaaderena'o gabni shuunon kottitete. Shaahiyoch naan liciinniti doye kecha ambaasaadereno no dubbiyen dege ejjechinone. Doyechon haatiton, dojjechon haatiton, aroch qaare gimo baach tuniyan beetena, xuum doyecho kote doyemmoch naafton dego gedite doye kexo. Dojjechina'o commitment edamona dege doyon boono raammi beeti hinno beete. No bariti phirena'on ciinna beeton, Gabba Melles Zenawi gette beeti doye kexoch wotta, ooget doono Niguse Welde Giorgis ambaasaadereno maccoon, doyechon, dojjechon ubba kici gettena, aroch beete getteti irteeteti ikko computer irtone, and bi biiche beeti hinno beete, korije irto bi biiche beeti hinno beete. Ebi mule mooshena'o kijemmona doyoch konjoche beeti hinnone beeto. Koore kechi wulleno daakkona dubbe daggoch beeti guttinne daqqe doye kexina'och 12nne kime doyechina'o showe tiqqe phirona af kechit daachon boono kobereyemmoch shuune beeto tunono gettitone. Nooch ikke aafo tune bekke beto Xalle guttinne daqqe doye kexone. No dubbiye paarti koore kechi wulleno wottare ambaasaadero tunetena, hinich ikka beshet goorocho Dishin doye kexoch giiti echoche meeti mooyina wottete. Shaahiyoch doye kexo dubbiyoche bilook granto kaamona no kinditena andirona gabiyoche echiti shaxe korijon 12nne kimena'och baach kemete. Ebi kemet korijo xumi korije kexo bariti hinnona 12nne kimena'och qannite. Xumo doyichina aro qeyibe shemmem hinno getone. Maachena 5 saatoch bedda shemmemmo. Bariti hinnona qeyi boono shemmem hinno shuunete. Xumi dojje kottiyoch ubbe mashaamo ciite, doye kexo biich beeti gannon ubba 12nne kimena'on baach bechoch bi immiti hinno beete. Boonoshi deebit daachona 12nne kimena'o barita, university giyemmina'o getteetina'o gutte kimoche barita, dojjecho bariti hinnona barita, dojji beete getan. Baro qayena, kimoch doyo immi beeti dojjechona dege doyo immi beeti dojjechona barbarone. Dego immi beeti dojjecho ame bare kaalloche noona xallo tunita, degon baach bi immemmoch tunite, moodele phirena'on kichi bi immemmo tune beete. Ebi afilla bekke beet wodde mooyina woraggoche, and gishecho tasfo immimmi shuunena'o shuune beto tunoni biriyoche. Illa bi hideto wey hamara bo bi tunet godoch, yaw daachocha wey mooyo amone mon ciinne monone. Ciirocha doyon taate shuunona yeshi'i gaboche keyona qelli shuunocho tunaba, taatet kaattona bini aboch im gabona, ubbiyona doye shuunoch konjo bi immemmocho wochon beshitone. Doyaani asho beeti kitaamito geto ubbe aabi ame boochoonona waagata tophiyo hakkaani kitaamito getone. Doyita asho beeti xaa'och aabinona ariyo waahe. Gide gattono boon gidecho aaf kechitone. Goye gattono bon, goyecho aaf kechitone. Ebi ubbo doyiti kitamitone. Doyon tate shune yeshoch baacha gabi beeti doyecho, kechi asho baro, ebin neechona, doyo giixoyich, doyo goyoyich, doyo bi beeminon shaddocha immi gabon yeshona, ubbiyona doyoch koonjo bi immemoch immi cire wochoni ta beshemo, ogicha galleto. Biyon shiichi wushiyochi kitamiton xallayona bi iwittino quye shawashon halle gabon daachecho tuniyoch koonjo immi shune bi beemon Kafi Guudo Addi Dubbe iwe quye koore kexo arichite. Koore kexo kitamite xallitinon quyona modele na'on kuphi bi beetocha aaf kechiti Booqqi xuggon diirite. Habtam Wolde Sillas xaa'oche shakketano dabbimomon giddemone. Addi Dubbiyoch beeti xuggena'oche ikko Booqqi xuggo tunemmona ebi xuggo iwe modelo tune biyakkona guude iwe yaabe baachuton beshona batti batti daqqe nacce gopra goprechono diirete. Nacce gopra goprechona ebi aaf diireti 4 xuggena'on dakka. Andi Booqqi xuggo uchine xuggo tunono qiho malletete. Xuggoch shabatto make jaballa abba kemo yidambe macce kutina'o beetina'o tunemmona no aadon tokki yago gedditi ebi xugge beechina'o boonoch wayiti imrono malletete. Bommi shuuno, timirto do deqqa, to desi beetino cho, tokka tababbare ana dabbo gedda ana, ebommon mayi xallayeet, ittoshi qiixo maaxoocho ichiyeet, kexoocho shokkaye giijjiye gaamira daro koteyeet, ebommona gaache bote. Wonne yaammo tuqqichi getina, kunaano shiqqechi getina, mammo biyoone, nobshi shocho tuneba, hayboone, bi dewi beetona ana, tokka timirto imma'a, haylenya gaajo no gaacha beeto. Waayeti imro haylona ne ta timirto. Ebi aafi ebommi shuuno ebommi gabo allone. Shiimoche xalleti xuggo getena illa haylona ne tachi imro waayeto. Rona koya'a, no gayon no gafon xallitino quya'a. No sheetina lefon kittibato kattabiyabe. Arooche beshetena iwiyaadoch qaawemona qaawemo HM moyon. No doyitommona xeena extension na'o no gafo guuddi dojiteete. Besheta ceggi'i no daammi noon iwiyaadocha dojiteete. Nooch kittibato, indech kittibato beete, nallefochi kittibato beete, tatet maayo beete, la ara shimitte shahe doyeena'o no immiteete. Boono immitommoni no tegbarawo tuniya shuneto mosh no hechiyona ebichi beddeton. Illa andi ooge mooyone, taach ooge imrone waayeto. Hiniche no illa xuumi aradda andi ta gallete, ano beshiyache maasheno hin iwe qoppechina'o ooge shuuno no boon shuuneto. Ebi aaf illa hiniche Genne Tesfanesh Keri beetone. Genne Mastawot beetone. Illa shahim no woddeno. Illa woddenon tokka ana wodde shuuno no shuuneto. Bicha boonishin galleto, ta illa ebina ageton hakkaach boonishin ta galletemi mooyona getone. Ebi aaf kotti inoche hin xuggoch ta waati 10 nato beddimmochi. Doyo ta ciichiti goorona hinich waati. Kexoyecha waat. Ta waatochi hanachi beddana iwiyaadeti shuunechina'ona oogeti shuunayo tuna dabba beho. Kittibato katattaliyabe shiimi wokke gaacono gaacho. Ashi bushooch beemo geto ikkino iwone. Iwo beega ta maamo akkehe, uyo akkehe. Iwecha shoone amona hallo akki beeto. Bi iibeti qoodoch ebi noochommon gauchi maaco kuxiyetoche bi akkabaabon gauchi shiimoche xalle xuggo tuni ina geto kone quyo gabbaye endebi no aadon no FM kafere FM redi aadon ciinni beeti Kafi televizhinon ciinni beeti no noshinayena'o gauchi kuppe'ena amo qaawihe shiimoche xalle xuggo getena ceekko baadi Addi Dubbiyo Booqqi xuggo tuniya nommon bulo bootochona bare mooyo gafire bi shaggimmo gaata andi wondi gette beeti gooppiye, bare bare biyena'o worishinena'o giibetina'o beete andi yooyone dabbi ammi beeto aacon kotiye qayona bare bare mooyon gaaficha kuppe no shuunemmo gaata no showoche biyon yokka aalliyo hakkiyone iibeti wochon beshiyo qaawiyo. Dugge diiriyona boono imroon biriiti xugge ibe qoppechina'o imroono malletete. Ono tune gaata an tana diirito ne getino neexeemmo tuni an beetena yaach beeti gooroon tan dabbiireesh no hinna neechaano no dabbiibe tachi bi hammemmo beeto tunooni ta ta qoodochena ta gettemmo. Ibe koore kechi wulleenona dubbeen deqejech Doono Garamo Gabre dabbiyoono macce kutocho boono wochoono beshiteete. Moodeloona diiriyoch guude ibe yaaboche waati doono beetone, wa i gunda xaa'on guundi ciinni ini, Booqqi xuggoch nacce gobira goppecho qaawiye iibeton kachina bo ammeto, ebiche tiitona ittoshi gaawe gobira goppecho we nacce gobira goppecho xallitinona ittoshi diiriyemmoch koorona bo immit moobete. Tuneba'ani, aaba bichine moodel iibeton hin moodelittinoni hanachi moodel baatuniya nomon yaachi kaallich dabbiro qaawiye. Busho shiije geti gaata, ashone shiijeto, yaacha ano dubba geti gaata dicaanone. Hin moodelittino shiima aqaxaayinnet tuntina gedi gaata Booqqi shigo ando bira beemo. Ebin illa, ittoshi diirito gub, ittoshi oogeto gub, wond iihe qoore gachi wulleno gettiti, mayino haqqemi goopira, goopiroche wotte bi gindaache moomooch. Na cega wota yechi tayechi desh wochino aawora yaache moomooch. Indittona maaco kuddi ishoo nooshin qaawi. Illa ittoshin no immeemmi ooge adere gumbo beega no immeemmo. Hiniye bek wondi oogechi giisho no qaawiyache, xallechi kiino no qaawiyache, gaannechi giiro no qaawiyache, ittimo no gaawechi daamo qaawi. Tugge diiriye gooroch guude ibere ciinni yaabe wulleno doono Abiyoot Geetaachi dubbeen deeqeejechi doono Garramu Gabrin daakka bare bare dubbe yaabechina'o daneqqoodeteete. Bara hanooch no beshemmona qoce nalle kexona boono moosho nalliyoona qaawiyaani woxxooche wodona boono shuunooch gimo boono hakkoon ikkikke Shiishindi katami beechina'o gettiteete. Ebi kooteet qoce nalle shafiro kubbe dabbe mocho echeteete Fitsum Tashom. Worafe daqqona katin gooroch woraabe haddo abba ikko gutto maara shirto immona shuunooch heechit qoce nalle gaacho. Macidaggooch ebi af beet qoce ariyoon gaachona ibercino shitteto tuniyooch shuunebe dane. Ebi woraaboon andi gooroch shuunooch heechit Shiishindi katame qeejjo ikkotune. Awudde qaxanooche maccona kacheet nallechino harchoon katame qeejjona daamona shuunooch boono gimo arche. Yam nallechino beshet gutta geenena'och yarerona hukke koberino beegona macco immona shuuniyoona kitaamte beechino shiiche boono shuunona ariqqe'och boono wottemooch shuune beetino tunoon nallechino gettet. Wotta ta neeni ebi yulli taato tamaari be i wotta goyine goyine maare ibongutti shune i wonne boono botoo giheete tagge qaxaroba ebo bi qaxaroba biroode be i ano gettet qanoba aro biroode waahe aroon imma ano gettana shune i boono hammi be. Ebin ciinnimmona ebine yararoon ciinnimmona hukkoon ciinnimmona kooto xoottooch hammi ina koote taggoon tagge i hallano hallitone i tagge beexa ashina'o beeteet. Gijjemmamooch woyim uroon cuchuwooch hammi beetina'o akkababo beetet naato waammona hinna qoce nalle kexo ciine ina oogeti nalle kexo illa no damboona kupphiyoona maccira gowa timirto immitone nalle kexo kindi ina keto timirto immi ina ciinni gidoon beddaa tamaarki biya qaphemmona, macco ebbeetana no utaa beto immon, hukke shaaho tune ga hukkoon deebiye, dimbaro kenoona mechena kaaroo tune ba, dimbare xu'iyoo tune ba, nooma gidde bet kisso ebbeete hukke shaahoon. Ebin wotta, deeba xiisha no man iberoone taman oggon dettaane saasatettaane ina, wochi ina, xiishi bi giiti bootoche kechi beeti, macco kechi ina, wodde wo'iche, wodde woxooche kechi tarafi beeto tunoon. Macco gallate bi qabbale beeto tunoon, qoce nalle kexo gaaco. Macco wodde woxxoona woxafocho bi kechitinoone beeto. Ebi ichammona halla wodde mooche de wodi beeto. Wodde moochen bi echi beeto. Genje gommo alle, bi kitaamito beet moono bi gaache beeto. Bi kitaamito beet ashoone bi ciinni beeto. Bi shatteemmo alle, bi shalligoon getoch. Bi qocoonane bi gette beeto. Bi noonoonane bi gette beeto. Wotta, hassi nallomma beenno, bi moon degga beetno, bi qoco ariya beetno. Bi amitino ariya beetno tunetooch. Imma beetno aneno irto alle, daammi beetno irto alle. Qanna yochoon neecha no yibbaata beeqata megu alle. Shatiye mooyo alle. Shataacheete, boono shalligoon iberoona taatoona gettete. No taatoona no deggafete gommone beeto. Gaawotone, firde ketona cekka, masiltano regga ana, waaggaanna jammartooch gaawoton. No waabeeti maamalkecho waatonona. Ciinna, no akkabaabo, no ariibet qoodooch, wogi boone, hamu halli boone, no immona, wogi achona, imnatona, boono shi ammane igetana, aroocha shuni a, neeno daachiya beto. Eb ooge yipho beshe daqqooch shaggemmooch moosho ciinnim kuxinooch dego kuppe bi qaxiremmooch echet gaachechino macco bi goorona gijjoon qoophona uumiye shuunooch boono geemmo tuniyoon Kafi Televizhiinona tookki boono gedditi yegona biriheete. Boono noonona boono qocona kitaamitooch boono ariibeet nallechinona boono nalleyo ibero kaacha key bi bekkemmooch gommoon qechito bi tunoon kashiite getona taggooch giddeetino biriheete. Kootomo echinooch ibero Yeerch qeebeetooch Yeerch ibere Yeerch kaatona ibere mooyona shuune be shuunotona. Yeerch kaato immona, meni xuuro gubamo gubabone geto, aachire gubabone kootomon ta wogom. Wochi noni hini xaqqo muummo na geto, eba muummo geto ko gonde mooyone. Meni qaphayo ke umma ke wogeto, gondi ke woddi asheeno ko ebo mooche boono shatti beeto godocha, no qocona hiloon bi shatti beeto. Ke ishi wogo go ebi ke wogeto, wogeto shatti mo tune godocha, boono ebi nano shatta beeto godocha, no ammana beeto godocha. Ebo mo beeto, challi no geti kiloona no woga beeto, wogeto go ibero Yeerin tookki ashoom beeto godocha, wotta no qoco. Illa agababechu wogo gaa wogiyoone geton. Illa bi kashoon ebicha getire, shatiresh, ibere shuuno shuune bee, ibere ibbaato ibbaate bee. Illa wogo gette bee gaata, wogo kabbadone, woge mooyo kabbadone. Aafi keje marjo geto, la keje marjo, la gijo noo kemeta umokke, biro noo kemeta umokke, hini illa wogo geto, yeeri mage, yeeri yechota shawoone. Shimayoone, yeerina wogeeti wogo. Ta qamiye geto, ta wochi gichaano, ta gijo gichaano, taanna, ta manono, danneeti. Guddoch yeran gon and bekkech hanaacho, maare boote geta, la guttoon alliyaano, gutto xoobano ana, maare boote geta, ikkoon ta xoobena, bee yeran gon wotta, ta badde, ta maare bee geta, maare ana, beenna taana maare atamanon taana, okke xoochi wottatano yeeri galle. Shishin katame qeejje batti batti daqqe nalle kechi pirezidaantino doono Mabratu Mir, qoce nallechino, shuuno boono koto, nalle kechi shuunon meti kattona deggito tunon gettitone. Ebina andi bedda awudde aadena'o, aabba beddim koberena'och, maaco ichito tunon gettitone, wottona keya kindooche echito tunon digenitone. La nalle kexo gidde bee kobere kece hinnon kindoocha qoce nalle kechi shuuno geto woddoone. Ebiyona andi daacho la nati ciirocha noo shuune bekke mutune beetina gutta gene daggo baach, awudde qaxene qeejjoch noo kocit qoce nalle kexina'och, kicoona aabbe kobero beddaaye, beddimmone giddeto getone. Ebi ketona nalle kexo bi hammimmo gaata, nalle kechi kobere kecon woddona dakkommone, woddemon nalle kechi gogoche noo kindine beeto. Nalle kechi gogoche kindi obatun hambeeta gaachechi macco, nalle kexo taggoche bi hammi bee gaata, wodde keya kindone beeto. Ebi keya kindon kindi ina, nal taggo bi gedditi gutta keejje qem daggoch, wodde bi ged qaashire qem daggon nalle ina, bishu noocha showotte beeto tunoni qopponno hakkero. Katame qeejjoch qoce nalle gaacon shaggi iqqayo geddit Kaf guude ooge nalle beere hille pirezidaantino doono Balay Baqqal ebi qoco ebi aaf beeto tunetaano and sheerona degeet gaacon maccoch shakkiyona shittet iberciinon ceenona gaachoch heenechone itonem. Shishin katemoch bekket herecho ubbe kitaamitoch gaachecho tunemmona danet ariyoon gamichoona barena'o gaachemmoch shuunemmo. Guude daqqoona pirezidaante na'och, inde qeejjechi na'o, yaa'ane noone na'o, poolise hajjiyechi na'o, iberciinni kuxi na'on, eboshin guude nalle kexo harchiyo beemmet xoobo beetone. Ebiiche tiitona ne dubbiye na'o bulla kociiti na'one. Kociito tune taana kaamona giyaane na'o, shuuno kottiyaane na'o beeti na'one. Shuuno kottiyo bi hakkemmo amoone, ashoich digene yechiyoone getone. Yichi beeti mooyo anda moonane, shafiron dabbi iwaato tuneti qoodoich, shiichona besho bi gaaco immi beeto, macce gaacoich bi tuneti qoodoich, macce na'o, aabixi nalle kexo ta hammi gaata ta mooyo qabinona ciyemmone, immon ariire boono gaachemmoch, wotta kette shafiro hammi beeto tunetoch, ibero kaate dane, ya woono qabino bi tuneti qoodoich, ebin boono gaachemmoch, koonjo imena, taate xoobe na'och, barbari bee xoobe na'och, koonjo ichemmoch, guude nalle kexo, inde qeejjechi na'ona tookki, inde yaa'ane na'ona tookkire, beet mooyon maccoch digene yechiye shuunoich koonjo imme monoone beet. Shaahe haanona. Qoce nalle shafiro macce gallaame yiiphon kuphiyona irte na'on biichi qanna ooge gaacon imo hakkimo tunon Boongi kateme qeejje batti batti nalle kexo ariichite. Nalle kexo katamoch dane beet macce kuxi na'ona tookki qoce nalle kexon neeche woraabbe toommoch iyaatete. Qaabi raadiyonona televizhiine koco Boongi gattoche danetaanon Beetele Mimir giddemine. Boongi katemoch beshe tiixiye hageena'och ikke humoye dambe hukkona yadare koberena'o giddeto tunon biriit nalle kechi pirezidaanteno doono Addelu Hayile. Gawaato shinnashi mitte kisho balloche tunon xiishitonem. Nalle kexocha ellona maace immi shuune yungire ibaarish doono Zemach Mallisi booqoodona. Qoce nalle kexon neecho qaaweto maccona gibenet qoce nalle na'o gaaco danemoch tunon gettitonem. Boongi kateme qeejje shatti qaxene qeejjech doono Geetacho Wolde Senbet booqoodona. Iberciinni shaggittino edaakka qaxenoch xeppe uumiyona yesheta tiibeet irte na'on biishona, maccon gaachecho tuniyoch shuune beete itonem. Adurinatoch macco geddit degeyona hukko kettebe omon biriichi qoce nalle kechi neexo beshe diggittine qaxeno tuniyoch deggimo tunon gettitonem. Qaxene qeejjo neexet qoce nalle kexo taatet gaacon maccoch immeemmoch dego immeemmo tunon biriitonem. Kaachet qoce nalle kechi nallechina'o daggoche doono Addeme Hayilena doono Gebre Mikael Gebre Tsaadiqina biriitoommon, nalle kexo yechiti yamo daachecho tunemoch boono qoode heenon kechemina'o tunon qaaro giitetem. Qoce nalle kexona maaco dano qaawim mooshina'on gawaatona iberciinni shaggittinon xiishiyoch macco bi qoode heenon kechemoch shalligichitetem. Qoce nalle kechi neeche woraabbo giddeta yaatew giito tunemona uuche nallechina'o kaache boonochon boono gawaatemoch wullittino ichetem. Oogetina shuuchati noo ade dabbechina'o tanachish qannis goore haanena'o ittush dabbitna'on shaahiyete. Haanena'on giddiyabe Tsiyoon Taaddel yago gaddit barena'o ade qannayena'o dabbemna'one diqqo.